उनके डाकुआं के छा गया हो और वो उसने पकड़ लेगे। जब उड़े भौरे में गेर दिया ना, जब उड़े कहे, "बिपता पड़ी लकड़हारे पै, दया करो गोरी धन म्हारे पै।" पंडित जी की बातां में एक खासियत है, शादी, गृहस्थ आश्रम एक इसा मार्ग है कि दोनों बीर मर्द मिलके और आपणा कल्याण करें पहले तो, और पूरे परिवार का और जो उनके संपर्क में आ जाए उनका कल्याण करें। जी। क्योंकि ये गाड़ी के दो पहिया हो जाते हैं। और धर्म मार्ग में संसार को घसीटना गलत है, संसार को नहीं घसीटते, ये केवल परमार्थ लेकर के चलते हैं। दोनों के भाव, दोनों की बुद्धि परमार्थ में स्थित हो जाती है और शुभ कर्म करते हैं। तो आड़े पंडित जी उसको साथी बना करके उसने यूं कहे, "भाई, ईब तू जो सै ना मेरे ऊपर दया करिए।" कैसी दया करिए? कि शुभ कर्मों से जो सै ना दुखों की निवृत्ति होती है। पंडित जी ने तो एक जगह गा भी रख्या है, "भाई, बड़े बड़ेरे कहते आए, दुख की धर्म दवाई है।" हाँ जी। तो भाई, तू जो सै ना अकेली पड़ के न कदे घबरा करके और धर्म ने छोड़ दे, सत ने छोड़ दे, उससे फिर दोनों के दोनों बर्बाद हो जाएंगे। तू भी दुखी होगी और मैं भी दुखी होऊंगा। बस यो एक सहारा करेगा। "बिपता पड़ी लकड़हारे पै और दया करो गोरी धन म्हारे पै। इस गंगा जी के कंठारे पै तेरी क्यूकर रात कटै। तेरी ना जा शकल पिछाणी और जणू ब्रह्मा की ब्रह्माणी। इंद्राणी, तारा कुलवंती अर सीता, सावित्री सतवंती। अहल्या, मदनावत, दमयंती, तू इन ते न्यारी नहीं छटे।" यानी आड़े पंडित जी ने यो दिखाया है। देखो, बड़ी पंडित जी में एक खासियत थी ना, वो यह एक खासियत थी कि आम औरतों ने छोड़ करके वो मुख्य जो सतियों में शामिल थी ना, उनको सामने ले करके अर यूं दिखाया कि तू इन ते न्यारी नहीं है, इन ते न्यारी नहीं छटे। उन्होंने जो किया ना, सावित्री ने तो यमराज को बांध दिया। जी। और संसार को यूं दिखा दिया कि पतिव्रता औरत में कितना दम होता है। सीता ने ये दिखा दिया रावण के यहाँ रह करके, और रावण का सर्वनाश करने के लिए रावण के घर गई थी। जी। और ये दिखा दिया कि रावण उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकता, छू नहीं सक्या रावण उसको, ऐसा बताते हैं। जी। कई रामायणों में ऐसा लिख्या आता है और कई पुराणों में आता है ऐसा कि जब रावण उसके नजदीक जाता था ना, तो इतना तेज उसका था पतिव्रत धर्म का, क्योंकि सीता जी ने ये दिखलाया था जब अग्नि परीक्षा करी कि एक पुरुष के सिवाय दूसरा पुरुष ही नहीं पृथ्वी पर। जी। तो रावण नजदीक जाता ना, तो इतना तेज उसको महसूस होता जैसे झल आती आग में से, जैसे जी, जी, जी। भाई, मैं भस्म हो जाऊंगा अगर इसके नजदीक गया। तो दूर से समझाता था, "भाई, तू मेरी पटराणी बन जा, मैं मंदोदरी ने भी तेरे जो सै ना अधीन कर दूंगा। मेरी सबसे बड़ी विद्वान और बुद्धिमान और सब प्रकार से संपन्न मंदोदरी पटराणी है, लेकिन वह भी तेरी दासी बना दे।" यहाँ तक का लालच दे करके जो सै ना दूर से समझाता रहा। जी। तो इन्होंने जितनियों के नाम बताए ना, मदनावत ने वो दिखाया कि मदनावत के कारण ही हरिश्चंद्र जो सै ना सत से डिग्या नहीं। हाँ जी, बिल्कुल। तो इस प्रकार से आड़े पंडित जी ने यूं दिखा कि तू उन जैसी है, जैसे उन्होंने जो है ना उद्धार किया संसार का, और पूरे व्यवहार काल का वो दिखा करके कि भाई, किसी प्रकार से भी अगर औरत में दम है, पतिव्रता धर्म है, तो कोई भी आंच नहीं आ सकती। जी। दमयंती ने भी अकेली रह करके यही दिखाया। जी। तो आड़े पंडित जी ने जो सै ना उनको माध्यम बना करके और ये दिखा दिया कि औरत में कितना बल होता है, क्या कर सकती है। इसलिए आड़े पंडित जी ने बताया, इनसे तू न्यारी नहीं छटे। "तू बिना की टोह्वती फिरे, तेरा पति भौरे के बीच मरे। कौन करे तेरे खाणे पीणे की, और पहले क्यों बहू बने थी हीणे की, और बिना हूर तेरे मरणे जीणे की मनै क्यूकर जाण पटे।" भाई, मनै क्यूकर बेरा पटैगा? यानी इशारा ये है कि तू क्या कर रही है, हमारे मिलण के लिए परमात्मा से प्रार्थना और शुभ कर्मों का संचय कर रही है कि नहीं कर रही। असली तो यह है। जी। ये तो माध्यम है। जी। भाई, तू क्या कर रही है, क्या नहीं कर रही है, उसकी मनै क्यूकर बेरा पटैगा, मैं तो आड़े कैद हो गया। तो इस प्रकार से जो सै ना पंडित जी का हमेशा इशारा परमार्थ की तरफ रहा। जी। जितनी भी कविता बनाई है, जितने भी किस्से बनाए, उनमें किसी किस्से में घणी घणी कविता बना रखी है पंडित जी ने। जी, जी। क्योंकि कई कई भाग बना रखे एक तो, लेकिन हर कविता में इशारा परमार्थ की तरफ है। जी। "मिले थी सारस के सी जोड़ी, मिली थी सारस के सी जोड़ी, अर ईब म्हारा दे गया निमत मरोड़ी।" ईब सै ना? जी। ईब म्हारा दे गया निमत मरोड़ी। बिना सवार घोड़ी बेहुन्नी, और सूरे बिना तेग हो हीनी। हीनी उसे कहते हैं जो अगर सूरे के हाथ में नहीं है तो उसका इस्तेमाल कोई भी कर सकता है। और उसको काट भी सकता है, तोड़ भी सकता है, कुछ भी कर सकता है। जी, जी, जी। खूनी तो जब बणेगी जब सूरे के हाथ में होगी। सूरे बिना तेग है हीनी, और लक्ष्मी और लुगाई सुन्नी। आड़ै सुन्नी आवै, ठीक है। हरगिज नहीं डटै। यानी ये जो है ना, सुन्नी नहीं डटै, हरगिज नहीं डटै। इस गंगा जी के कंठारे पै तेरी क्यूकर रात कटै। हाँ, लक्ष्मी और लुगाई सुन्नी हरगिज नहीं डटै। हाँ, बिल्कुल। जी। ऐसा हम तो बालकपण में गाया करते भाई, नहीं ना। सुण्या भी हमने तो नहीं। ठीक है जी, ठीक है बात। भाई, सुन्नी का तो कोई मतलब है ना होता। खूनी कैसे बने? खूनी तो जब बने जब उसके हाथ में हो। हाँ जी। वो चलाओगा जिब, जिब तो खूनी बनेगी। बिल्कुल ठीक है। और फिर चौथी कली में पंडित जी ने बताया, गल में घल्या विपत का फंद, मेरे सब छुट गए ऐश आनंद। लखमीचंद के करूं जिक्र मैं, अर उल्टा चढ़ गया चांद शिखर में। अर बिना गोरी तेरे फिकर में, मेरा चलुवां लहू घटै। आड़ै भी इन नै तो न्यू लिख राख्या है, चलुवां लहू घटै। किसका भाई? हाँ, सही बात है। मेरा ना तो लैन, एक तो अक्षर कट गए, लैन छोटी होगी। बिना हूर तेरे, लखमीचंद के करूं जिक्र मैं, अर उल्टा चढ़ गया चांद शिखर में। बिना गोरी तेरे फिकर में, मेरा चलुवां लहू घटै। जी। भाई, आड़ै भौंरे में तो मैं जिक्र कर रह्या हूँ, भौंरे में था वो। उड़ै जिक्र कर रह्या, भाई मेरा जो सै ना, चलुवां खून, यानी जोहड़ की तरह सूखण लग रह्या हूँ। मेरा चलुवां लहू घटै। ठीक होगी। बिल्कुल जी। तो कुछ ही ने जो सै ना, हम जो म्हारै वा थी स्वरूपी, उसकै जो जितनी बातें याद थी ना, वो जुकर पंडित जी कहा करता, न्यूए याद थी। और उसमें यह खासियत थी, भगवान ने उसको सुमृति इतनी तगड़ी दे रखी थी कि एक भी बात उससे लिकड़ के नहीं गई जब तक वह जी। म्हारे तो वा घणिए बड्डी थी, यानी हम असली में जिसके वा ब्याही थी ना, उससे तो घणे छोटे थे। और जिसका लत्ता ओढ्या ना, उससे भी कई साल छोटे थे। एक उसका और था देवर, वो भी म्हारे तै बड्डा ही था। हम बहुत बाळक थे। जी, जी। और उसने जब उसका लत्ता उड्या, जब वो भी बालक था जिसका लत्ता उड्या, लेकिन उसने अपनी माँ की तरह उसको पाल्या, अपना मुंह बांध लिया और उसको खुवाया सब क्यों। करते ले ले भी, आप भी मेहनत कर कर अपने सासू सुसरे के साथ। गऊ राखै थी, भैंस राखै थी, और उसको डट्या जवान बनाया। ऐसे सजते फिर वो दोनों, हमने देखे, फिर तो हम भी गाबरूटे हो गए। वो फौज में लाग गया, लवा दिया पहले तो, फिर फौज में साथ गई, और फिर वो सूबेदार बणकै नै और पेंशन आ गया। और पेंशन आके ना, वो तो एक पीली सी चादर, मूंछ राखै बहुत बढ़िया, जो बड़े 6 फुटा जवान हो गया। भगवान की देण थी। लेकिन वो बदमाश ना थी बेटा, इसलिए वो 6 फुटा जवान हो गया। और वो पीली ही चादर का तहमत बांधता, मूंछां नै बना के नै, और वो तो भैंस नै खोल के चलता। और वा दोघड़ लेके चलती। बारने लिकड़ लिकड़ लोग देख्या करते, बस ऐसी जोड़ी थी। जी। ऐसी लग्या करती मेरे जो, गजब सै भाई। हाँ। मिल री थी सारस कैसी जोड़ी। हाँ। बिल्कुल, बिल्कुल ऐसी। जी। फिर वा एक दिन बढ़िया, कोई बीमार नहीं थी, रोटी खाते खाते, रोटी खा के और पाणी पी के, और वो ढकार करे करना, वो हरिओम न्यू ढकार करी, प्राण निकल गए। अच्छा। रोटी खा के खाट के ऊपर बैठी, कुरला वला करके पानी पी के, और जब अड़कार आई ना, उसकी साथ प्राण लिकड़ गई, बस खाट पे जाके सिर लग गया। ईब तो कह दें ना हार्ट अटैक, पर हम तो जब न्यू कहा थे, वा घड़ी भाग आली थी। हाँ जी, हाँ जी। पहले बेरा नहीं था इस बीमारी का। हाँ, बिल्कुल। तो उसने जो बातें बताई ना, एक दिन तो तुल्ले से म्हारी बात होई, तुल्ले की म्हारी पहले कोई खास जान पहचान नहीं थी। तो रघुबीर के मारे वो हम चाले जाते सांग शुरू होण तै पहले, और बातचीत तो है एक ना जी। सारा ये जिक्र चालना। वो तुल्ले सुनामता और रघुबीर था और एक और था पंडित जी, वो उनके अर्थ भी करते। फिर तुल्ले ने या बात सुनाई ना सावित्री की, कह लखमीचंद हृदय में बसती शांति और समाई। तो तुल्ले ने शांति कही। हाँ, शांति और समाई, हाँ जी। हाँ। तो मैं बोला, "हाँ, पंडित जी, शांति तो कोनै बनती बात।" क्यों, मैं भाई शास्त्र भी पढ़ा करते, जब थोड़े पढ़ा करते, रघुबीर वो हरकिशन जी बता करते, तो तुल्ले एकदम पाट के पड़ा, बोला, "नहीं, ऐसा है।" "तन्नै के बेरा?" मैं बोला, "जी, मन्ने तो वो थारे गाम की एक सुनार की है ना, वो दौर सुनी।" बोला, "वा, जिसके बालक ना होए।" सीधा अटैक कर्या उसने। बोला, "जी हाँ।" बोला, "तेरी ठीक है।" हाँ। इतनी स्वीकार करी, यानी तुल्ले ने न्यू बेरा था भैया जानकर। हाँ। बोला, "भाई, तेरी ठीक।" फिर रघुबीर बोले, बोला, "भाई, है तो इसकी ठीक, पर भाई, हम तो न्यू ना बोले भाई, कदे नाराज हो जाए।" जी। क्योंकि हमारे यहाँ संस्कृत में सा लागेगा, स नहीं, शांति नहीं। हाँ। सा लग, शांति। हाँ, ये तो बिगड़ा हुआ रूप हो गया ना, जिसका हाँ। शांति बोल रहे हैं तो। हाँ। वो तो शांति है। जी।